Babie ku pu ing mayap a kaorasan kekayu ngan, lalung-lalu na karing kalupa kung Kapampangan, karing bayung sibul a kayanakan, karing dalaga, karing bayung tau, karing talasawa, karing pengari, kakalukuran, poeta, karing batas a talasulat at nakidad nang kalupa ku. Sana king lugud ning Dios a mayupaya atyu kayu ngan king mayap a kabilian ngening kaorasan. Aku pala i Domingo Lacan Lali, a tubu at beitan, Mesalipit, Bacolor. Kilala da ku king lugal mi kanita, king kapanyausan nang Inggung Batakan. Pauli na ning talatuli kung batakan karing anak a lalaki king maluka ming baryu. Miparas ku keni king Europa, kanitang banuang 1990. Bayu ya mimakbung ing Bulkang Pinatubo, bigla kung limput keni social media, pauli ning maragul a sangkan. At balu ku, karapat-dapat ku mung lage at umeng munye mu naman a opinyon at munikala ukul king lub ku antimong nitung ing matua, nitung nang matua para karing ausan dang Kapampangan vloggers. At tantu kung balu na iting kanakung sambitla na talaken a pisasabian, iti makakayap at masanting a parasan para king kekatamung amanuan dang amanung sisuan kekatamung Kapampangan. Nanu pa ta antimong nitung atin dimut a beluan king pamagduplu karing bulaklakan neng ating kematen king labuad o lugal mi kanitang kayanakan ku. Kanya sa subukan kung idalan king pamagduplu ing kanakung talaken at ipatuyag kekayu. Medyu mu panupaya yu neng bagya i kang Inggu, uling metua ne mu rin at ini makaing miparas king kayang balen. Makanita mu rin ining kanakung duplu, pasaringan ke itang anak a pamialungan ne ing amanu tang sisuan, gagawan ne rugung adua dila. Ngeni makaniti ing kanakung pasaring kaya, bang kanita medyu mimulat ya at mitulid yang bagya ing dila na rugu ning anak. Ausan king dugung adua dila ining kanakung duplung iparandam kekayu. Makaniti ya ini. Napun na kadua na ing apu ku king tud, atin yang pepakit king account nang Facebook. Anak yang lalaki, dila na baluktot, itang amanu na iti samut-samut. Pekiramdaman ke, ketang simbitla na, inaral kung ustu at kakumpilan sa. Ing kapag na sana makapatula ya kareng talatuki, ayagyag na. Itang amanu nang keyang gagamitan, ing amanung sisuan, lingwaing marangal. Saka ne samutan, ing Tagalog naman, ing resultang lumual, sisting pikatulan. Ikwa nang ibantog at miragul a lub. Ketulan ding lubus king dapat nang bukut. Dapat ta nang kimut, itulid ing bukut at makitambulug king mayap a usuk. Keka sana itong pakisabing mayap, amanung busilak, pakamalan wagas, igalang me sana at keka pigagak, e me durungisan at e padakurak. Ing bilin nang Rizal kekong kayanakan, ingmalasakit ing amanu yung disan, uling king amanu karin ya yatulan, labuad yung beitan at kekong selayan. Ing e biasang lugud, amanung palsintan, daig ne pa ing animal at malanam asan. Dapat tang igalang, e gawan pikalyan, nune panirugan ing amanung sisuan. Itining amanu, mikatawan tau, mekiagum ya pa't busal da ding tau. Ing Dios Ibpa tamu, lelangan ing yatu kapamilatan ning sagradung amanu. O Joper, ya pu, keka ku pamalas, keka mu ring gagkas, magmiyamas-amas. Sakaling talakad at ala pamasyag, apusan mu pantas, pusu da busilak. Kanya sa't, Joper, pakatingiran mu. Kekang pamamusung ibili king ustu, e pikatulan mu ing altang amanu, e pibiru-biru, mapapaka ito. Dale pu, pupusan ku ne pamu pu keni ing kanakung dimut a yaral king anak a Joper. Sana rugu ito, itulid mu ing pamanamanu mu. Wa, balu ku, at ding keraklan balu da mu naman, na mamusung ka o mamatula. Pero ngening kasalukuyan, e makapanaun iti at e makanyan a kaparalanan. Uling ing sagradu tang amanu, a kekatamung sisuan, anti ya mong bale a mibabatbat, uli ning marakal a ring sangkan. Lalu pa't malagad na la ding matenakan a mangapampangan ngeni, at menasa ding bayung sibul a kalupa mu. E no matulid a dila king kekatamung amanung pagmaragul at pamayani. Sana na ka makiabe magpasimbayat kaniting maragul a problema. Kanita, e lakwas gumire at umeng mibatbat iting amanu ding pantas, amanu ding marangal, amanu da ring mangatapang king katuliran ding Kapampangan. Italakad me at patukuran ing amanu tang mapupulid o